Wow. Sailok, sailok. Biswakarma longa gari, gari kídí moja ipénamé, kangkanopé mane ursula-sugel, dress gégel gílen tungkubo, kangkanopé kalapé, mojapé, mane édíko gari kídí ngulukké doji, okko kéré apong kanapé lunga bidan iku, kalangka, édíng kapé ngulukké gari, kala duto mojapé, silo pura explain iyé. Good morning, guys. Silo rokom rokombo mane darobdung, video sém sin start pénam píkang, mane kapinam émyémílo mane tractor longko írpu lala takbo kangkanopé, supak mane duitangko írpu pénamé, okkokan írpu pénamé émyémílo guys, ajjoko kapo lai. Guys, kato, ngok bike dé, sé sin bau dé, sém anyi sém supak írpu lagel kangkanopé mane rokom sokkébo, tractor ém kangkanopé írpu lala talongko, kato aipé nolu apngé. Auto gari tu ajjo írpu pénamé télé sin, írpu lala ta duliwo, ajjo télé sin írpuyé. Sém írpu takbo, ajjo télé kak jugar rolukko pénamé. Sé bulu kangkanopé. Télé council nang takbo, mane jugar ingab dubo na. Supak sémbulu na kangkanopé írpu pénamé bo, supak írpuyé, kapé kapé silo niti niyom dém iyéji, Biswakarma tu, mala sala pura ojayam yé. Kala dutoka mojapé silo video pura. Iniko bo gari sém írab gel tani sé írsu pénamé potapot. Kori lom guys, írsu popé kangkanopé kadayé, katíla dutoka isímpé mojapé. Chalo. Mane guys, gorome, gorome gari kolo mane kapiyén. Hai, Biswakarma longa silo mane gari kídok légang mane notun Bihu. Mane Biswakarma tu guys, kato complete. Duita bike dé bulu aru tractor dém sin ajjo mane, agot mudguard kídí ajjo letera gamna rungé éla mopulikto. Mane gari sonyi sém boriyapé írpobo, odokké supak sanyi sém ajjo agotpé kadang olgela, kangkanopé mane thupu moyé, odokké mala kídém tuligamyé, duk kati banayé, ai guys boko desin kepudan du, omdorké lomna potapot per auto gari dubo. Gari na ajjo mopu pénamé, desin long írpula takai boriyapé. Sém kangkanopé supak kai jot poi rokubo. Iklé édík leterama, bélana mane washing machine no mane mutputoma bo na. Longko mutpungai ka sém, bike dém, tractor dém, ka ngo auto banam sém mogela kangkanopé, mane sanang topénamé, mane Biswakarma puja dém sin silo bhai, ngulukké. Boriyapé, guys, supak ajjo tractor sém mudguard mopunam kapolangka. He, ana guys, sém boriyapé moputo, coloré angu angu. Mok. Ipine bike duita ase, তাৰপিছত ইয়াত tractor, ইয়াত auto গাড়ী, অটোটো উলিয়াব লাগিব মানে এতিয়া। এতিয়া guys, উলিয়াই ল'ম। Kato mane boriyapé ngok gari mane supak auto gari sin finally írab tobo, kangkíto guys kapé. Kapé kadan ngok gari sé, édíko notun kan. Mane boriyapé mopulikto supak mane. Guys, ngo írsu pénam duda, supak gari írnam to half square sob dhui dilu guys, ngo supak írsu gela. Mane duk kati jolalik gela, mala kídí dém onglik pénamé. Kalapé kapé mala kídí dém onglikyéji mojapé, supak ngo finally gari írab tobo. Odokké supak ngo írsu popé guys. Potapot írsu popé, odokké kala dutoka isímpé mojapé. Oh, okay, guys. Mane baras boy time kuin pa ama supak baras parum gari írab danto, gari kato. Kangkano írab tobo, supak kasa ton salik tuku mane. Mane heuruko time ném pato mané, gari írdung na, ai basunam, brush basunam time ném pato, supak brush ém basu írsuyébo potapot. Moni ongo pato ne? Pato. Édíko kangku. Kangku kangku. Édíko ngo lainto. Wah, piltab ongo na koi pato. Wow, pisari bolang nai. Bawir kan. Ayo bar. Piltab ongo na guys, kato rokom rokom paam ngulukké. Guys, sekal malong ayo pisari ko lasa suka baru. Awik da. Piltab, guys. Aka, ayo baru. Mojapé. Guys, írsungab tobo, írsunamé sin complete kabo, odok jugar sugar ingab dubo, odok apngé kalapé mojapé bokodain kepuran dubo, kalapé boriyapé, kato jugar ingab dubo, mane kopak sopak ojai dubo, odok kapola, abo tolopé. Kato. Baru mala kídí dém ngulu gari kídí. Kabi takbo, guys. Mala sala logai ase, ipine tractor tu moi logam, gari tu logam. Mane supak mane jugar nang kulis ém ajjo kapola agot sob, édém sin dekaiyé. Mane kangkanopé mane, télé ajjoko mane, édém komdan kinmabo na, édém lik takbo na, odokké guys sin, ngulukké kangkanopé sém, mane, sanang apa, sanang, tel sel ase, bibhinno dhoronor bostu ase, kol sol kídí dém laiyé ma da, ka laiyé, jugar tu bai yog yog mapé songkum pun data. Joy Biswakarma Babaji. Mala kídí dém lik pénamé, mala gai gai ko rangam latak, lik pénam du da. Mala kídí dém likgamyébo, bokoden kepuran du, kumgela sanang topénam bo, abhi sab. Segai bo guys, Biswakarma simple, rectangle tak, rectangle tak, seng. Auto gari mala gini kalo guys, sok aro ojai pénam duda, mu simplepé likpoto, kono ka kapo lapé boriyapé kapé ojaiji. Kapiyé bon sémpé mala ojai ladung, ojai pénam jata lik pola to, ojaiyé, kapo lapé last tolopé moda. Ojai namé complete, kapo lai supak eta eta garipé apngém dekaiyé, apngép ajjoko kapo lai isímpé mojapé. Guys, supak tractor sokké first starting ém dekaiyé, supak ajjo kapo lai agotpé camera gel dekaiyé, kapo lai tractor. To guys, ekdom boriyake hojai korise. Looks to sai lok. Tarpisot eta etakoi dekhai goi asu. Saok, enekoi hojai korisu. Hambana guys, hojai líkto bona. Kapa kadan apa comment box té bilangkuka. Moja pa. Auto gari dé gawe, arokké bal tractor dém koi dekai to, arokké sé upa ké bike dok. Mane boin dung mundu. Ka, kato, boriyapé, kapé hojai tak ji. Sok, sok. Guys, video modung émna pura gorom sangge dubo. Gorom, gorom, kapiyé bon. Keneke lagise looks to sok. Wow. Kya nazara hai. Keneke lagise looks to sok. Wow. Sai lok, sai lok. Sorkar pars dokké renam gari dokké bo ngo starting dekhai biyé, silok longé sopé éditangko gari angka bo di ngoluk érasso, édokké polai upa. 1 nombor gari dé hé, pars do 1 nombor pé ponam gari sé gaibo. Manam, wah, bisu kurba kungka né. Put gal dojen. Arokké guys, lubiyé, 2 nombor dé, auto gari sé, 2 nombor. Sok, 2 nombor kina gari ekhon. Ekhon 3 nombor kina gari tu etu KTM 390 Adventure hoy. Sok. Arokké habu buin kipu dabo, arokké kato 3 nombor nam gari. Ka guys, 4 nombor gari dé sé gaibo, ngoluk, keneke lagise looks to sok. Wow. Sai lok, sai lok. Ekdom 4 nombor gari, agaibo ngoluk. Gari bitor dok, guys, tractor sé, 5 nombor gari ébo, 5 nombor, renam gari dé agaibo, guys, tractor sé, 5 nombor. Sok, ekdom. Ek, dui, tini, sari, pas. Ekkebare, 5 nombor gari, guys, sok. Kabi kan doni kan no? O, ngok babu gari dekhai ladung aku. No doné, doné émtung. Oke, bona guys. Arokké guys, kinto iba apa? Éditangko gari ka baji ngolu garaso, pasta gari hoi gol, pasta. Sok. Moja lagise na, guys. Ready no mane. Ajo kobo dokan yen yébo, dokan yen yébo mane. Doka kum gíya wala mane bes sukur bang tu silo ajo ko gari besi kuma ajo ekbar kom nuarip. Juna égu panam kutung, gupo ébo na. Sok katok édé ngoluk kaya aya bulu boriya baga ngabam nadung, boriya guya lol nadung, dari juni aya busin. Ro aya aya kadung. Kada ngoluk aya bulu. Kénapé dung? Aida, aida. Kada tato lain ké pakkang. Aida, aida. Kada tato saki bana dubo. Kangkanopé, upa kumpénam bo Biswakarma kumpénam. Kangkanopé upa hari aya bulap pung ngal du ka Kisno ngel bun ma dok ponam bo na ka pa ngul kumpoyé. Mane, Okay guys, finally upak dokan kawa mane, upak mane, orkom nilu bona, sanang on doké lada yé bor, video sém sina guys, next video, guys, bye bye.